Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, ma njaafoɗon no feewi, nde tawnoo wownude yimɓe addande ɗumen kabaruuji, so tawii a addaani, a jooɗiima balɗe a addaani, taw joomum en ene padi. Mi yii appelaaji mon, mi yii kadi aussi message uji mon, kono noon paamee wonde ko en yahnooɓe koyngal. So ɗum ɓennii, eɗen nganndi président de la République o jooɗinooma e jaayndiyankooɓe ɓe toon to palais, ɗum noon ngam waɗde conférence de presse. Enen fof en keɗiima, en kettiima, en paami, en teskiima. Kanko président de la République o wii wonde téléphone meeɗaa wonde hakkunde makko e Ousmane Sonko, nde tawnoo won hilifaaɓe diine e hilifaaɓe aada e ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore maa ko kañum en ngoni société civile. Ɓe njiɗiino tigi rigi kanko e Ousmane Sonko ɓe kaltida mbele jam ene arta e nder leydi ndi. O wii noon kanko kala ko addata jam e nder leydi ndi, ko ɗum woni ko yilli. Nde tawnoo so tawii o wonii président de la République, ka puniiɗo poɗɗaa ko ajjaade, jaaduɗo e ma e mo yaadaani e ma fof, alaa e sago ko aan huufata. O ruttiima noon, o artii e wonde ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore maa kañum en ngoni wonɓe toon to prison. O wii noon kanko président omo jogii pouvoir. Pouvoir mo jogii o ko waɗde haa jooni gracier. Kono noon so tawii ko to bannge amnistie, ɗum ko Assemblée nationale jogii ɗum. So tawii noon ko to bannge liberté provisoire, ɗum noon eɗen nganndi ko juge uji ɗi njogii ɗum ne haandirta ni henna, ɗum noon gooto fof yo haat e ko jeyi. Kono kanko sinno ko sago makko, kala ko ɓamnoo waɗde ɗo henna e yejjite, yimɓe njaha e élection ngaji ɗi e dow jam, ngayna ɗum e dow jam ne haandirta ni henna. Haa jooni kanko président de la République ko kanko haalata, o wii wonde le 2 avril so Allahu Laamɗo jaɓii ko nden woni no mandat makko gasata haa laaɓa car, o tottita lenngeeje ɗe leydi ndi. O hollitii noon dialogue ene foti waɗde ooɗo altine mo paaɗen ngam yewtidde e ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma wiyeteeɓe wonde ko les hommes politiques o, e ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma kañum en ngoni kandidaaji ɗi e yiɗnooɓe wonde kandidaaji ɗi, e ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma wiyeteeɓe wonde ko jagge gonɗe e nder leydi ndi, tawa noon ko pelle ɗe nganndanɗaa hoore ma jiilotooɗe jam e deyre e nder leydi ndi. Ɗum noon, so tawii ɗum waɗi, won naamndiiɓe wonde oon mo nganndanɗaa hoore ma biyeteeɗo wonde ko candidat Diomaye, woni ex Pastef, mbele tigi rigi haa jooni ene waawi jeyeede e nder oɗon dialogue. O wii ɗum ko avocat ji ɗi njahata kaaldoya tigi rigi e juge uji ɗi, ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗiranta mo, hay sinno ko liberté provisoire, so tawii o arii omo waawi jeyeede e nder oɗon dialogue ne haandirta ni henna. Nde tawnoo gooto fof ene jogii ko jeyi, kadi gooto fof ene jogii ko heerori. Kanko président o ruttiima o wii wonde caggal ne Conseil constitutionnel riiwti oɗon décret mo nganndanɗaa hoore ma votonooɗo Assemblée nationale ngam wiide wonde ne président wiinoo wonde koye mois de décembre nden waɗata ɗii ɗoon élection ngaji, ɗum de kamɓe ɓe njaadaani heen, nde tawnoo Conseil constitutionnel ko pouvoir mo nganndanɗaa hoore ma ko kañum rewinto ɗii ɗoon élection ngaji walla mbiya ɗii ɗoon sumngooji ɗi paaɗen e dow majjum. Kamɓe Conseil constitutionnel ɓe mbii wonde maɓe ƴeew date mo nganndanɗaa hoore ma ɓurɗo moƴƴude e ɓurɗo feewde, ɓe ngaddana ɗum yimɓe, sumngooji ɗi njehe. Kono noon wonɓe tunndi hakkillaaji mumen, ɓe mbii wonde haadi président ko 2 avril nde woni no mandat mum gasata. So tawii mandat makko gasii, élection ngaji ɗii ɗoon dañaani haa jooni fartaŋŋe waawde waɗde, waɗde noon mbele o heddoto wonde président de la République walla alaa, o tottat ɗum ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko kañum woni président Assemblée nationale. Ɗum noon ko alaa e sago mo waɗa démissionner ne président Assemblée nationale waawa jogaade ɗum avant le 2 avril. Kanko noon président o wii wonde ɗum ɗoon ne kadi won ko pouvoir, won ko constitution, won ko sarɗiyeeji leydi ndi tigi rigi kaali heen. Ɗum noon ko kaali heen ko, ko ɗum woni ko wonata, nde tawnoo so tawii ɓe ƴeewiino, o wiino wonde so woniino président, o yiɗi ko artirde haa jooni mandat makko 5 ans. Ɗum noon ne yehi to Conseil constitutionnel, ɓe mbii wonde alaa, ko 7 ans, ko ɗum woni ko heddoto. Ɗum waɗi noon o waɗi wonde duuɓi 7 ɗi ne waɗa haa jooni référendum, nden woni tigi rigi haa jooni o wonti e 5 ans. Nden président dañi fartaŋŋe waawde waɗde ɗo 12 ans ɗiɗi waɗde ɗo ni. O wii noon kanko omo yiɗa ko yiɗata ko wonaa ɗum woni ko wonata, nde tawnoo won pouvoir uji goɗɗi gonɗi ɗo e nder leydi ndi, kala ko mbii ko ɗum woni ko heddoto ne haandirta ni henna. Banndiraaɓe musidɓe, président naamndaama question. Oon mo nganndanɗaa hoore ma kañum woni Ousmane Sonko e Diomaye Faye, mbele ene mbaawi waɗeede amnistie? O wii wonde so tawii ko eɓɓo makko walla ko yiɗde makko e faandaare makko, kala gonɗo e nder leydi ndi, biyeteeɗo wonde ko ɓiɗɗo leydi ndi e nder oɗon tuma, ene waawi yaafeede haa laaɓa car, mbele leydi ndi ene waawa artude e deeyre, arta e jam, nde tawnoo leydi men Senegaal natti wonde leydi gerte, natti wonde leydi haa jooni faataato, wonti leydi pétrole, wonti leydi or, wonti leydi gaz ne haandirta ni henna. Wadde noon, ndi ɗoon leydi ko leydi alɗude, ɗum noon leydi alɗude foti ko yiilaneede jam, mbele ɓiɓɓe leydi ɓe ne mbaawa wonde e nder jam, nde tawnoo kala leydi feeñnondi ndi ɗoon ngalu e nder oɗon tuma ko leydi farwude wonata ne haandirta ni henna. Banndiraaɓe musiɓɓe, ko président de la République haali ko ene heewi, kono kadi aussi koko ɓuri jojjude e ko ɓurɗen waawde waɗde retenir ko tan, ko ɗum woni ko ngaddanɗen banndiraaɓe ɓe, mbele ɓe mbaawa anndude oɗon conférence de presse ne yaari ni, ne haandirta ni henna. Bannde men tedduɓe, musiɓɓe horsuɓe, haa sahaa goɗɗo, konngol wonta gonngol e laawol gonngol, eɗen ñaagoo mbajiri e bawɗo mum no wasata waɗde ɗum bonngol, nde tawnoo haalde haa joofna koye jaɓaneede jaatigi. Giɗo mon seni.